En la EPS indígena Anas Wayuu celebramos la Semana de Vacunación en las Américas, el movimiento más grande de la región en favor de la vacunación desde hace 22 años. A través de nuestra red prestadora, llegamos a todos nuestros afiliados para protegerlos de las amenazas más latentes y construir comunidades más fuertes y saludables. Te esperamos en Uribia del 20 al 27 de abril en la ESE Nuestra Señora Perpetuo Socorro, ESE Nazaret y en la IPS Medicer. Acércate para cumplir o terminar los esquemas de vacunación. La vacunación es un compromiso de todos. Actuemos ahora y protejamos el futuro de todos. Las vacunas son seguras y salvan vidas. Ponte al día. Yaa julu'u tü EPSI-kat Anas Wayuu, wa'waajiraain tü semana sükaliakat tü amakuunajiraakat yaa julu'u América münakat, eere pansaajiraain süpüshua'ale tü mmakalüirua, pansaajiraa süpüla 22 juya sünain paa'inwain naya shikiira sünain shi'itaanüin tü makuunakat. Süpüshua'ale nanain na sümaajanakana tü EPS-kat Anas Wayuu, suulia müliajüin naya süchi tü wanülüü joutkat maa'ulu yaa süpüla katsüinjatüin naa'in na tepichikana, na müle'uyuukana wane'ewaire nakua. Jiakana yaajanakana Uribia so'u sükalia ka'ikat 20 sünain 27 nükalia kashikai abril, wa'atapajüin jia sulu'u tü pitaatkat Nuestra Señora Perpetuo Socorro, sulu'u pitaatkat Nazaret otta müsia sulu'u tü IPS-kat Medicer. Jürütka, jikettaajirapa makuunakat jünain na ja'ijaakana amüin jia wane'ewaire jukua.